Ho tuak daku ma. Cala manga bele agu laur tombo daku bo ma. Ata toe kop agu patu lite, kukut one pucus lite. Sabi one nais lite. Ma, toe ma banan. One tuak ho, kudu one wae selaut, one leso sangge taun situ. Kudu lako daku kole tong ma, neka koe cuma dungka, pala cala, timpok wai dokek mata, tedeng ce mai mbaru dite, sampe one mbaru koe kole kaku tong. Kepok ma ho tuak. Anak, melet keta lejong dite woto, anak. Yo, ma, yo. Jadi ya, ma Longginus. Jadi ya, hitu boa mai daku leso, mai lambu mbaru lejong beo, selutur kamar baca. Iya. Kudu te wujud musa kacangkem dite ma. Ai bae gua mopo pecing lami, ite kuliah ca ma, one tana adak Manggarai ho, lonto gulu kae mbeo, atau ya do bae pecing, atau kukut ruku, bae sake. Dite ranggon, tegi keta nai ngalis dite ma, tuka ngengga dite, cala nganceng ko lite ya, pati ya gici arit. Wingki gici irit, kuta pecing taung sangget weki. Mau potong lawa do, bae taung sangget eska, ne temu tana Manggarai ho, nyakat wan. Lut ruku, adat tana Manggarai dite. Itu rewang daku, mai lambu gelejong ma, toe rewa kanang. Jadi ya, ho keta ya tuak. Lah memang, cetitis tuak, kuta tegi ya, mulu jelo mamas dite, mi bisi wir, lima pelas, kuta pati ya, miteng nai, ambit, ngasang anak, bara betuka atau uangnya. Itu harus, iya, kami. Terima kasih, anak. Yo. Ai mete ris tite laku we. Yo. Hokin ngasang lejong bo dite ngasang anak dami. Yo. Tombo bohor kati te we. Yo. Kali manga kole ba tae dise ngasang anak, kamping ami ema dise mbaru. Yo. Noho dami ngasang ema dite. Mesen kole boa. Bet agu tana dami tana. Bukon go ha lejong beo, lambu mbaru dami ngasang ema dite ngasang anak. Tegi reweng dami ema. Yo. Ai nggo pereweng dami ema tana. Apa ata mbate dise ema tua, ise ema kole kami dano, wawa naa. Ata tombo dakun kole tonge, tombo apa tombo dise ema. Iya. Tombo dise ema tua, hitu ata tombo dakun, landing tuak reweng dite hitu bo ana. Terima kasih banyak kole lami. Kapu lami ya, lejong dite anak. Te pau, pola te gomal, ukup laku one mut, ligot one riwo, moeng one roweng. Reweng dite anak, ho laku tiban. Terima kasih, anak. Terima kasih, Pak. Ya. Luar biasa gitu ya. Iya. Apa? Jadi nggitu ya, nak. Iya, eme soal tae tegi ruku agu sake dise ema tua eta mai. Iya. Noho tombo lejong dite ngasang anak bo. Jadi ema tuun de tite deh. Iya. Nggo tara caro ema tuun dite, bae lite ruku agu sake. Eme lejong beo lambu mbaru. Lejong melet, kamping ami ema. Ya. Hitu ming ruku agu saken. Ai dami ema tong e, ris kat bo. Am lejong bo dite ngasang anak, melet keta tite lejong. Lani woko manga ba reweng dise ngasang anak, titi keta tuak bo kamping ami ema, hitu ruku agu saken. Ai nggo pa ami ema tana. Te tue ris, tue dian. Ai mbaru baling salang. Iya benar. Salang kole baling mbaru. Ceing kat lejong. Tetap ba bangkin kole lami. Am manga ba tae. Toe ba tae dite ngasang anak. Ai ho ngasang mbaru lupi salang. Ba tae mole, hokin mbaru lupi salang. Salang kole baling mbaru. Laning mesen bo anak ga, tar laing cai tar kubo, ema tuun tite, bae lite ruku agu sake. Pedeng reweng dami ema kamping ite ngasang anak. Lako ngo nete nggolo tite, lejong tite nete mbeo cepisa, lambu mbaru, ocok sondong data tite cepisa, eme manga ba get agu tenang musi mai mbaru, neka hemong kin titi ba tuak koe. Ya. Ai nggo tuak ho anak, hitus ngasang kudu muu curup, buka muu, tombo dite, ata ba curup nitu olon, nggitu kole iset one mai mbaru. Kudu bae lise, oh, ba reweng danak hitu be, ho tuak. Sehingga sot toe manga one mbaru, pas jam tombo lako dite hitu, anak, weo no lako tuak ho. Kasup cai se ema do tong ende dot, misalnya manga tae mese nitu olon. Ya. Cai se laku tong walin laku tuak ho. Ai eme toe titi tuak tite, tombo kat muu dite, apa tombo gagat dite, hemong de liha diande. Ko hemong liha toon te wali. Le manga tuak, manga liha wali, agu ata sot toe bae, tombo hitu. Nggitu kole one lonto leo. Le tuak ho we wane teng ata nggo ga, salang lonto dite, iyo, salang lonto dite leso ho bo nan. Reweng kat anak ho bo nggitu-nggitu, reweng diha nggo-nggoon bo ga. Toe reweng kanan te diha bo, ho tuak. Sehingga iset lawa do, oh, kali nggitu bo lonto dite. Bae lawa do lonto dite ga, itu pemulai tombo, apa tujuan ngo tombo dite one leso hitu. Eme nggo tite ngo kat tite tombo, nggitu lo reweng kereng ho bo e. Kali kut nunggu tombo diha kat bo, toe long bae litet do. Kan nggitu pe. Manga de baba ngago bentang hitu ga. Komen wura agu ceki sot pang ble, tetap baba ngago bentang. Mai tae tite eme tombo tong ga, lepel mu'u. Nah, tae hitu te ngasang timpok wai dokek mata pe. Jadi toe ngancen tombo di tite one jam hitu, le toe na yanggi tuka calelens, ata kaeng le tana ble agu ite, raja ce'e. Itu. Sehingga manga de tesi la tetua situ one mbaru bone ga tae woe nelu mole tae apa mole tombo istilah hiot nggo ga lu'u. Mata do. Sehingga tombo dite tong anak haer waa wae. Mengalir. Toe kole marantan dite nggo tong tombo agu ceing kat bolo mai lite tong ga anggap ata situ toe mangas lite tong ga. Pajol dukung le wura agu ceki, deru dite mai musi mai, nggitu kole situt olo. Paka ise ga kope olos, todo kongkol sise reme jam hitu tombo, boto manga ngasang, dae eme tombo woe nelu retak cepa, pora raci, artinya toe cuman tau tombo. Nah, tapi eme nggo poli taung sangge ruku agu sake situ lite, haer waa wae tombo hitu ga, tombo dite hitu ga. Nggitu kole one ise one mai, dia kole lise cara tombo, sehingga wali kole musi dite eme kole hitu tong ga, dia tuung daku lejong nitu bo e lelo. Tombo taen. Tombo kaku, tombo ise one mai, deket mata daat. Ya, keta tau, nggitu. Poli kole acara hitu lite ga, kole-kole tite. Ma, ai hitu seboa dot bokong ata ya, pedeng reweng kamping aku bo ma, tedeng dupung agu wangka gaku bo, lambu mbaru lejong mbeo dite, sampe agu jam ho, nunggu ki gaku kole ya, cebo agu cedek kin, le dia da mori, dia tite ema, wura agu ceki kole, daku ma, toe ma banan kole. Ho kole reweng daku kamping ite ma. Kedua, aku rio rengka. Pamit eme ta melaju, ngo kawe rengka, ko ka cokat istilah dite ai do da, istilah sot anak, ngo kawe rengka, ngo lelo wulang, nggitu pe. Ai toe manga alasan ngo onto mboa eme woe nelu apa nggitu. Lelo, lut ma perlu kami musi. Ina ho bo perlu, co tar tombo perlu musi kole kau ka. Mai musi mai mbaru wuat, lonto perlu no, toe ngancen tombo perlu musi. Hitu keta dereng de tombo adat. Tombon kali ga ngo rio rengka, ai kawe rengka. Rio rengka. Rio rengka. Rio rengka dalam arti ya, artin hitu kole anak nggo'o rio rengka, tombo akhir tombo so ga, polis tombo so ga. Nggitu pe. Sehingga ya teti tuak lite ga, kudut rio rengka hitu, ho'o tuak daku ma. Cala manga beli agu belaur tombo daku bo ma. Ata toe kop agu patur lite, kukut one pucus lite. Sabi one nais lite. Ma, toe ma banan. One tuak ho'o, kudu one waes laut, one leso sangge taung situ. Kudu lako daku kole tong ma, neka koe cuma dungka, pala cala, timpok wai dokek mata, tedeng ce mai mbaru dite, sampe one mbaru koe kole kaku tong. Kepok ma ho'o tuak. Teti tuak lite ga, kudut rio rengka hitu, ho'o tuak daku ma. Cala manga beli agu belaur tombo daku bo ma. Ata toe kop agu patur lite, kukut one pucus lite. Sabi one nais lite. Ma, toe ma banan. One tuak ho'o, kudu one waes laut, one leso sangge taung situ. Kudu lako daku kole tong ma, neka koe cuma dungka, pala cala, timpok wai dokek mata, tedeng ce mai mbaru dite, sampe one mbaru koe kole kaku tong. Kepok ma ho'o tuak. Sehingga poli tombo du pu'ung, poli kole akhir, bae nggo'o ga poli tombo ho'o ga. Harus manga du pu'ung agu manga kole ya, tadu di sumur tadu turun sumur lah. Ya, eme tombo bener lu'i bo tana keti riket. Artinya keti riket hitu selesai tombo ga, ho'os tuak tegi eme ya melaju tong ga ya. Kedua maaf taung sangge ata keliru dite one tombo situ. Nggitu. Hitu tentang adat tana. Jadi ya, ngo nia-nia kat ite diang-diang, komen cumang ceing kat ata meka mai agu ite, lau mai, ko nia mai kat diang ce sua, pande lite dengan apa ne nggo'o pe, pande acara ne nggo'o. Melet keta lejong beo lambu mbaru, woko lejong tite, toe ma banan daku, ho'o tuak daku. Ai tidak toe nggo'o pe, harus keta ata mai peang mai ya, kudu tombo tuak. Tergantung ceing ata ba apan. Hitu keta dia ceing ata ba perlu. Toe nggo'o, ceing ata ba perlu. Ba perlu tite bo, reweng olong ite. Landing woko meka toe keta ma bae musi olon di lite hitu. Ole ite, ho'o te teti tuak laing laku ta. Ai melet keta tite lejong beo de, lambu mbaru dami. Nggitu. Teti lite de tuak ga, lite ata one mai ngara mbaru hitu ga. Wale liha ga, nggitu. Tapi eme nggo'o perlu agu ata ngara mbaru hitu tite, konsep one mai mbaru, ite hitu ata ba tuak, kudut one hia ata ngara mbaru hitu. Ai le perlu agu hia kaku, misalnya nggitu. Eme ngo sili ite kaku, ba laku tuak, ko bo lejong daku tana, dan lain sebagainya, nggitu. Hitu bo ca salang ge, Longinus. Kemudian ca kole ga lut one uwa soho nggitu. Menurut taer melajun ga zaman, apa ngasang? Zaman modern nggitu. Ya, ata pas keta bo lorong anu mai tombo dite bo ga robo keta. Iya. Hitu ruku sake de sami serong de sempo tombo de sema lopo. Hanya one soho misalnya pas keta, toe keta manga hitu ga? Berarti nganceng pake benda cebana nggitu. Tapi benda hitu cebana. Begini, misal tuak apa sopi atau tuak, bir, apa. Nganceng, toe ma cebana, itu sama dah. Cebana hitu. Tapi eme nggo'o, eme nggo'o, kudu ta, eme ho'o dite ho'o. Iya, misal aku, Co'o kat lite usahan ho'o, karena pande dite ho'o cisakan, ai hubungan agu adat kanang. Iya, iya. Asi kat lite pande nggo'on ga, ruba one mai apa ho'o, robo, ba one botol. Sehingga nia-nia kat ite cumang ceing kat ata mai lau mai diang ce sua, tetap pake ho'o keta taung lite. Lerong kat ba kat Lerong kat ho'o lite, poli tombon lite one ata hitu diang ce sua. Toe nggo'o te diha ami kat ho'o toe, tetap nggo'o ma, cang nganceng ba kole daku bo ho'o sau musi main hitu ge. Toe ma co'on. Tapi selalu eme ho'o dite ho'o. Iya, misal aku Co'o kat lite usahan ho'o, karena pande dite ho'o cisakan, ai hubungan agu adat kanang. Iya, iya. Asi kat lite pande nggo'on ga, ruba one mai apa ho'o, robo, ba one botol. Sehingga nia-nia kat ite cumang ceing kat ata mai lau mai diang ce sua, tetap pake ho'o keta taung lite. Lerong kat ba kat. Lerong kat ho'o lite, poli tombon lite one ata hitu diang ce sua. Toe nggo'o te diha ami kat ho'o toe, tetap nggo'o ma, cang nganceng ba kole daku bo ho'o sau musi main hitu ge. Toe ma co'on. Tapi selalu ite eme kudut tu'ung keta lite paken apa ho'o one siaran cepisa, pake ho'o taung lite. Lejong agu ceing kat ite pake robo. Karena co'o tara paken robo ho'o danong. Robo ho'o danong tara paken ne nggo'o uming todon hia, tange so bolo. Poli tombon nggo'on lite, tiba hitu aku bo ga, toko wa nggo'o de hia ga. Berarti poli tiban tombo ho'o ge, mulai tombo ga. Hitu. Karena toe nganceng hese terus. Bo eme ata mengerti, tong eme cau botol ho'o, poli tombon toko wa'i. Berarti poli sepakat tombo ho'o ga. Nah, poli tombo ho'o ge. Tapi dite ho'o, woko toe bae danga adat, hese terus kin botol hitu. Nah, harusnya berarti poli tombo toko wa. Robo danong kan poli cau poli pada reweng, reweng ne nggo'o kanang lite japan. Toe nganceng hese hia tong. Poli hitu ga toko wa gi. Berarti poli tombo ho'o ga. Du nia jam tombo dite, hese to'o robo. Berarti mulai tombo tite, hese to'o robo ho'o. Ya. Hitu de tujuan robo mede. Komen botol ho'o, poli tombo toko wa. Pas kut tombo kole, Tombo kole, titi kole. Nggitu pe. Hitu keta data tu'a agu adat. Hitu ming paken adat. Lah, bang, mene istilah apa? Pempe, artinya nggo pe, poli misalnya bobo kita. Le, sama nggo pe, le gege. Tara nggo'on hia ga, neka nggo tae cengkat tuang hitut mai, co tara na wunut beta, kawe kin wunut, te memang apa, apa, cekoen lite. Ai ho'o saring sanggen taung kotor bone main. Apa istilah hitu ngasang? Orek hio pe. Te ngo nga hitu tadu hitu, apa maksudnya? Ho'o pe la tanta Apa maksudnya penutupnya itu, yang saringan itu apa? Wunut, pake wunut hio pe. Wunut, ya. Hitu, wunut situ. Cewa pe. Cewa. Cewa. Cewa dalam cewa sebenarnya kotoran. Oh, cewa tu. Toe apa hitu? Toe wunut saringan ho'o toe, bukan. Oh. Hitu. Ai kotoran situ cewa, jadi cewa, one apa hitu jadi hia ge. Oh, dong, one apa hitu? Dong, one, tak apa ho'o, culeng ho'on. Nggitu. Tara pake ho'on danong ga kudut lege sengkali nggo'o. Dong hitu kole orek ho'on tong pa mai, nggitu. Hitu tujuan robo. Komen bali te ho'o tong. Ba, pongo di'a eme apa? Memang, ba manga wunut laku pande pongo pe. Nggitu. Hitu keta tujuan. Eme pake tu'ung lite apa ho'o ce sa'o kome one siaran apa. Eme lonto tite tonton bone nggo'o, bae liso. Mai rei data apa gite gai. Ite ata bae bahasa Inggris, agu tu'a turis lamai. Tujuan apa ho'o dami nggitu-nggitu nggo nggo'o. Nggitu. Hitu tara pake ho'o. Nggitu. Bapak Longinus. Jadi ya, ini modal besar ya. Sekiranya ama molong ro langkah senta lah ya tadi yang sesuai siaran ho'o hitu. Aya one kerinduan, one ini piko hitu. Aya boko de mene opan yang baru istilah nol hitu. Ho'o dia dede ka cake fondasi. Jadi mungkin eme nggo ya saga mese langsung mungkin bisa mempekerjakan banyak orang. Nggitu. Hitu ya kita bawa namanya gejur agu gori ho lite. Pada apa nggitu. Lani nga newa one mai toing agu titong dite, lut tata cara adat, lut apa ngasang, tegi campe ko apa segala macam memang harus selalu diawali dan diakhiri dengan apa? Dengan adat Manggarai. Berarti nganceng pake, harus pake ho'o keta ngrolong nggitu. Oh, dite ga misalnya eme nggo ngo agu cincin kat tite. Ai ite ho'o ga anggap ite ga tu'a adat. Ya, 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 ya. Yang memberikan pengaruh. Ite kan tu'a adat. Nggo tara tu'a adat dite. Ai ami tu'a ho'o kan ka dunia kami perlu lonto leok pake selami tombo so'o. Nah, tapi dite ho'o kan latan kudut bae le tana lino. Nah, sanggen taung lawa do. Nah, sehingga mangan sot nggo'o cisa ga pande taung kas di lite di. Nias atat toe apa di kole ne hio pe. Polis edik lite ga, nias ata paket, ata toe paket, noho nias cara kut apa. Tetap rikir kole ami, kut pande lurus di'a kolus pe. Nggitu. Aya sangget adat so'o, mungkin eme apa pe, kalau eme belajar laku ce waso keta di ata tu'un, keta eme tentang adat ata tu'un. Ya. Selain itu toh ya, kami pernah di apa cocokkan tentang ada yang sama, ada yang tidak. Ba Hotel Rima kami lite ho'o kumpulan dari berapa gendang. Ada yang tidak sama menurut ami pe. Tapi menurut pribadin pikir dise situ tu'en nggitu. Nah, sing tapi yang paling penting kalau omong tentang adat, ite perlu ami tetap ba tuak latan ami. Le jong ami kole mbaru ga tetap ami kole ris, melet keta le jong beo lambu mbaru, le anak notris lainge. Angge hitu pe. Ba tombo titong tanak di'a, toe mole ba tombo di'a molen taung. Lani damin wajib ho'o tuak ris kut tombo ite. Hitu keta penting. Ende masa ka hitu sebuah bokong ata paling mesen ata tiba agu ide begitu ende so kudut pake agu lerong. Namanya lako keperluan adat ne lonto gulu kain tana adat Manggarai. Terima kasih banyak lah. Terima kasih. Terima kasih.